Un minuto di silenzio. Quando spararu, che ci spararu. No, a proposito, un minuto di silenzio a... Mi sta' ruttannu i cugghiuna cu stu cazzu i "Tonè spararu"! Ma cu cazzu è Tonè spararu? Tu forse non l'hai conosciuto, il più grande mafioso di Corleone. Cu è? Don Tanu Stafuncia. Baciamo la mano. Baciamo la mano, Turi Baddotto. Oh! Guarda che brutto! E sto caffè non è... Sta comodo, si piglia che cosa? Puttati già che cosa a casa? No, non ti preoccupare, la facciamo passare. Sapete a cu ci spararu? A cu ci spararu? Davveru? No, nenti sapemu. Comu nenti sapemu? No, nenti, nenti. Mia stammatina dici tanta machina. Eh? Mi rumpisti i cugghiuna cu stu cazzu i "Tonè spararu"! Calmo, calmo! Nenti, è fatto. Non supportu cchiù a "Tonè spararu", jazzimi per favore! Jazzi, jazzi! Forse l'hanno portato all'ospedale. Tu conosci Stafuncia? Che è un nome che non mi è nuovo. C'è, c'è in emergenza. Sta emergenza. Sonniputi. Sonni, Sonniputi. No. Un americano. E gira a pisciare. No, Sonniputi. È un bravo figlio. Un lordu, eh. E Sonniputi, cu è? Ora lo chiamo, faccio venire. Eh, brutto bestia! Eh, brutto bestia! Che cazzo vuoi? Me ne vado! E che cazzo vuoi? Vaffanculo! Vaffanculo tu! Pronto, Stafuncitta. Sciacca di merda. Veni qua e te fai conoscere l'amico. Appuntato, che si piglia? È una picca brutta. Voleva un pezzo, ma qua mi sa che cammareri manca. È venuto a mancare, effettivamente, un paio di volte. E non è possibile, ogni bar che jemu a mancari sempri u cammareri, che qualcuno ci faci a festa, e comunque... Ma appuntato, disgrazie capitano, no? Occhio, sta pistola, a denunciarsi sta pistola. Io denunciare pistola? Eh. Ma c'è problema, maresciallo? No. E chi sei, poliziotto? C'è problema, maresciallo? Maresciallo, ex maresciallo. E ora chi è? Ora sugnu appuntato. No, e ora è maresciallo, ci dico io. Sugnu appuntato sulla minchia che ci stai sulla minchia. Ci dico io che maresciallo, non è contento? Ah, va bene. Ora è maresciallo, però non ci faci nenti se ha una pistola, vero? Giusto, maresciallo? Ma secondo lei perché mi chiamano Turi Baddotto? Ah, lei lo sa, io i fatti là ce ne saccio. No. Ah, va a capire che una volta minchia non ti chiumo. Sì. Però in qualche modo sono vivo. Ma è che tu cammini su un tacante. Don Mascio mi chiamò! Ah, no, non c'è. Stafuncitta. A posto, che stai? È un piacere. Piacere, Stafuncia. Piacere mio. Piacere, Stafuncitta. Baciamo la mano, Turi Baddotto. Lei è parente di Sonniputi? Un americano? Eh? È parente di Sonni, Sonniputi. Sugnu parenti me ziu. Perciò, ragazzi, ragazzi, un poco di silenzio. Silenzio. Ma questo zio, quello figlio di son e di so padre. Minchia, ho detto un poco di silenzio. Conosci, conosci. Ma uè, chi è sto? Ma non ammazzare. Uè! Turi Baddotto lu sugnu. Tranquillo, tranquillo. Ma conosci, dai, ti ricordi la festa? Minchia, ti visti, pensavo che era uno sbirro. No, ho fatto per scaramanzia, la festa che ci fece all'ultimo sbirro che mi voleva incatenare. Ciccio, Ciccio, che sei qua che a fare un... Stafuncitta, baciamo le mani, vossia benedica a so padre. Chi è chi è? È un gran cristiano. Un gran cristiano. Ciccio, senti, e nessuno ha niente da dire. Bastardo e pezzi i merda, cu ci fece a festa. Sì, neo chiddu che feteva, a me che si chiamava. C'era uno che feteva? Minchia, un fetu i merda. Senti, Ciccio, ma parlare. Merda sicca era. Minchia, Ciccio, tu manco male che fa. A cu parla solo a dicca. Ma chi è sto figlio? C'è fede, capito? Tu ti nn'â ghiri che è una riunione di famiglia. E i carabinieri non possono partecipare. Ma chi ha tanto vuduta? Cinque minuti. E picchì? Si ancora sugnu picciulu e sugnu cu bavagghiu. A famigghia m'ha a stari cu bavagghiu, picchì tu t'ha insignari u rispettu, picchì giuvanni. Rispettu e onore. Voi su. Ma dite una cosa, non posso capire cu cazzu è stu mericanu. A me sia u rispettu che l'onore. Stafuncitta. A me patri. Stafuncitta. Dunque. In questi anni... Aspetta che non ti sento. Sentiti più vicino. Minchia, pure surdu. In questi anni, da 2 anni a questa parte. Ci senti? Ci senti? Eh? No, niente. Da 2 anni a questa parte, quando è venuto a mancare tuo padre, il grandissimo, eccelso, Stafuncia. Sempre onore a me patri, sempre, sempre. Allora, i nostri affari sono incominciati a scarseggiare. Il traffico è diminuito. La droga non rende più come una volta. Certo. Le prostitute neanche. Certo. Ora, con questo arrivo delle nigeriane, sti buttane, per niente. Me patri metteva sempre tutti in riga, gli faceva sputare u sangue a tutti! Esatto. L'unica... A tutti! To patri mi ricordo... A tutti! To patri mi ricordo che era sempre... A tutti! To patri era sempre canterio con me. Ma tutti, tutti? E sistemava personalmente i... I buttanazzi! I buttanazzi cristiani! Chiddi da cosca di Vastasi. Da matina a sera. Non mi parlari cchiù di Vastasi. Lu fattu, eh. Non mi parlari cchiù di Vastasi che nun i posso sentire. Stafuncitta, un attimo. Uè. Buongiorno a tutti. Oh, baciamo le... Stiamo facendo una riunione. Stiamo facendo una riunione. Sono Giuliano, piacere a tutti. E questo è vecchio decrepito, piacere. Culo, un grande Salvatore Giuliano, un boss, un mazzano. Aspettate un attimo, stiamo facendo una riunione. Oh caca, babbu! Senti, senti, senti. Oh caca! Senti. Solo un attimo. Ma tu sei per caso della famiglia di Vastasi? Sì, Vastasi, me lo domanda. E sparamoci. Ah, ci volevo sparare. Facciamoci la festa. Non ci sono proiettili. Tu sei... Minchia, porta sta pistola scarica. Di don Funcitta, Funciazza. Esatto. Detto anche mano pesante. Sì. Ah, buono, buono, mi ricordo to patri. Mi ricordo i festi che fece, me caru. Va, va. Stafuncitta, perciò stavo dicendo. Ecco. E non mi interrompere, se no fai una brutta fine. Senti, tu sei mio figlio di pupo e fatti i cazzi tua! Come? Stiamo calmi, ah! Oh, ma cu è chistu, venne, faci burdellu! Uno! Buono, stiamo calmi! Una poesia in onore di to patri Don Funcitta. Basta, si chiama... Si chiamava Don Funciazza. Usava e diceva la...